Dji sé nin ç' qu'i-gn-a, dji m' sins pus flagada. Dji sé nin ç' qu'i-gn-a, dj'é jamés stu come ça. Dji m' sins toudi, toudi su l' voye, toudi su l' voye, toudi su l' voye. Dji stu partout, di Marcinelle jusqu'à Gembloux. Dj'é pris ostant d' trins, tu n'as dwèt su ène mwin. Èt mi dj'a bu tèl'mint d' bistouyes qui dj' m'aracheû lès pwètes, mins dj' fia. Pou rèpèter d'aler aus U S C. I parèt qu' la, tout èst, tout i pèt. Èst-ce qui c'èst vraî ? Mins mi dj' pôse ène vîye quèstion. Èst-ce qu'à New York i pârl'nut l' walon ? Dji sé nin ç' qu'i-gn-a, dji m' sins pus flagada, wè. Dji sé nin ç' qu'i-gn-a, dji wè asteûre ça va bia. Èt i gn-a ène bone fête, alez, èt voye, toudi su l' voye, toudi su l' voye. Èt i gn-a ène bone fête, alez, èt voye, toudi su l' voye, toudi su l' voye. Toudi su l' voye, toudi su l' voye. Toudi su l' voye, toudi su l' voye. Aux éclairages, Jean-Yves. Au son, c'est du bon, évidemment, c'est du Christophe Denison. Les enregistrements sont couverts par le Pro Sound Studio et Nathanaël. Je voudrais en profiter aussi pour remercier Philippe Esmans et son accueil. Enfin, avoir trouvé le Sablon à Carnières, ce fut une belle aventure. Elle se termine malheureusement ce soir, mais d'autres aventures nous attendent, vous attendent. Et voilà. Je voudrais remercier Philippe, toute son équipe, Anne, pour la bouffe, la nourriture au bar, la réception. Merci du fond du cœur. Quelques années plus tard, en 97 jusque maintenant, 97, mon premier album sortait dans une firme de disques, je pense, qui a été le départ de beaucoup de choses, avec des gens qui sont toujours là aujourd'hui et qui me refont confiance aujourd'hui aussi. Je voudrais remercier la Sowarex Franc'Amour, Christine Jottard, Hélène Defosse, Tanguy, en fait toute l'équipe de notre firme de disques, que j'embrasse au passage. Que de chemin parcouru depuis des années, des lustres. Aux percussions, Monsieur Marc Weber. À la guitare acoustique, à la guitare électrique, au ruine-babines, comme disent nos amis québécois, c'est-à-dire à l'harmonica, aux chœurs et au ukulélé, dont le frère s'appelle Rocky, Rocky Ukulélé, l'excellentissime Patrick Deltenre. Celui par qui tout arrive, les choses dans la vie, les chemins se croisent, se décroisent, se frôlent et se recroisent encore. C'est pour ça que la vie est belle. Au violon, à la guitare acoustique, à la basse, aux chœurs et à la direction musicale et à la production, Roberto Di Ferdinando. Au chant, il est beau, il a beaucoup d'humour, il joue super bien de la gratte. William Dunker.